Rimchaksoa mo, ripengrang rimchaksoa, da·alni date ian 9 tarik ja 4, 2025, niangen baitarangko on·na miksonge, baitako on·na miksonge niaskana. Indikimna da·alde jerangan booking kal·na sikachim, ian booking number-ko niaskana mo. Jerangan da·alde booking number-ko niaskana. Da·alni booking number-de ian, booking kal·na sikachim jerangan booking, ian 9 tarikoni ian 12 tarikoni na·simang booking kal·na gita man·gen ne. Booking number ka·genchimon na·simang baita tarikoni ka·dani 9 tarikoni ian 12 tarikona Sonibar salona na·simang jerangan booking kal·na sikachim booking kal·pachina ne. Ian 9 tarikoni ian 12 tarikona na·simang booking kal·pachina. Da·al joljol jerangkon booking number on·na miksonge niaskana mo. Da·al jerangni booking number-rangko jerangko on·na miksonge niaskana. Booking number na·simang booking ka·genchimon na·simang ian booking number-de baitarangko on·na miksonge ian booking number ne. Jerangan booking ka·na sikachim booking ka·na gita man·gen, booking number-de ne. Indikimna da·al joljol ian jerangan booking number niaskana, booking number-de ian baita baita ong·enga, da·alni booking number-de ian sotsku, sorry, name chet na mo. 98, aro 98ni value-de ian 43 ne. Aro minggipinara baita ong·enga? Ian 56. 56ni value-de ian 01 ne, 01. Aro minggipinara baita ong·enga, 76. 76ni value-de ian 21 ong·enga mo. 76ni value-de ian 21. Iarango na·simang badiako booking ka·na gita nange, badiako kal·batna gita nange na·simangna aganata mo. Indikimna na·simang booking ka·ode, ia 98 number-mang, ia 56ko aro 76, ia minggittam number-ko na·simang booking ka·e kal·pachina ne. Ian 9 tarikoni na·simang, 9 tarikoni ian 12 tarikona Sonibar salona ian booking ka·e kal·pachina ne. Indikimna na·simangko ian mitela, na·simangko video-ko chakchike nisoanini, da·alni video-de iarangsan, na·simang sakantikon nisoanini sakantikon mitela. Indikimna na·simangko mingsa aganna ske mo. Jerangan gital mande ong·e channel-o napagenchimon na·simang, gital mande ong·e napagenchimon na·simang video-ko nimitingon subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e rakibo ne. Jerangan gital mande ong·genchim na·simang channel-ko gital subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e rakibo. Aro ge·sa like-ko sikdepe donangpachina. Nang·ni ka·saanichi ge·sa like-ko sikdepe donangpachina ne. Gital mande ong·genchim na·simang video-ko nimitingon subscribe ka·e rakibo. Aro video-ko nimitingon joljol like ka·e rakibo. Je somaiba video-ko upload ka·on, nang·ni mobile-o notification-ko man·sona dake mo video-ko. Angni nisoanini sakantikon chakchike nisoanini mitela mo.